It will also make us physically want to read the Bible more, want to go church more. Jêh tâm mông aơ tâm ăp nơm he ăn ur oh nô phung chroh. Today, I encourage everybody, brother and sister in Christ. Ăn he sek uănh. Let us recheck again. Na geh ji nơm bu nai dak si he têh lơn. Today, physically, we have a doctor with a specialty in eye. Nây ji Kôranh Brah Yêsu. But we also have the holy, stronger God that with us. Kôranh Brah Yêsu Krist păng rêh gŭ mpơl nau brah păng. During the time that when Jesus was on earth, he do a lot of miracle and perform a lot of miracle. Yor ri he saơ nar aơ geh âk ntil nau khlay. Through that, we can see a lot of good things, the important thing. He hăn kơ ngoai. We will go with the key verse 1. He saơ nar aơ dăn Kôranh Brah pơk ăn ma gâp gay ma gâp geh nau chroh leo ma Kôranh Brah. For this reason, I heard about your faith, that the Lord Jesus Christ, your love for all God people. Tâm nau yơh, để tôi có đức tin hướng về Chúa. So that I have the eye to seek the Lord. Nau Bunong lah ăn geh nau chroh rle mâu lah lĕ Kôranh Brah. So I got the faith toward the Christ. Tơlah he geh nau chroh nar aơ mâu geh măt tâm huêng he, nê lah nê he mâu năl ôh Kôranh Brah bu păng jêng. Even though we say we are a believer of Christ, but if in our heart we don't really see it, it's same thing as nothing. Yor kơp lah ndơ tơlah mâu geh nau chroh nê nê he mâu geh gơnh nau tơl bu sơm. If we don't really truly believe in Christ, it don't make us want to go to church or anything. Tâm trong jê̆t ma prăm. In the verses 15. Ơ nây yơh gâp tăng nau chroh khân may leo ma Brah Yêsu Krist. Jêh ri nau rŏng khân may ăn ma lĕ rngôch phung oh mon. For this reason, ever since I heard about your faith in the Lord Jesus and your love for all God people. Nây jêng kôranh nơm nti Pôl păng saơ phung chroh ngih Brah Êphêsô păng mbơh sơm nau chroh khân păng tâm Kôranh Brah. During this time, Pastor Paul was the prayer that he prayed for Ephesian church during that time. Gay ma nau chroh phung ngih Brah Êphêsô mâu ôh chia tay pa chiau pa ma. So they prayed that for the Ephesian church during that time to stay faithful in God so he don't turn left or right. Gay ma nau chroh khân păng hăn sŏng êp jêh ma Kôranh Brah ăp mông ăp nar khân păng bri. So that the Ephesian church can stay strongly in Christ. Ri nar aơ tâm mông he tâm ban nê. Nau chroh he. Also during this time in our life, the same thing. Nau chroh nar aơ oh nô, tơlah he nau chroh mâu jêh êp đah Kôranh Brah, jêh ri mâm he jêng. The same thing go for us today. If our belief is not the same thing, what will happen to us? Geh âk phung chroh nar aơ geh nau chroh. A lot of believers have faith. Ƀiălah nau chroh khân păng mâu jêh êp ma Kôranh Brah ôh. But the faith that they have is not bring them close or have a relationship with God. Nau chroh khân păng mâu năl Kôranh Brah nê lah nê ôh. The faith that they have, they don't really truly know God. Ƀiălah măt khân păng tâm huêng ngo jêh. Because the eye of their heart is already blinded. Yor ri nar aơ he nti kah ma ngih Brah he. So today that we would like to remind us again. Dăn Kôranh